Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong arih hrăt hrot 'bônh pơm kơ lu bơ̆n oei nŏng kơ hiơ̆k kơ tơdrong jang, hŏk pơhrăm păng dôm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t rim năr. Jơ̆ bơngai gah Kră Yang, lu bơ̆n kăl kơ băt kơ teh đak 'nâu ưh kơ trŏ kơ pơlei bơ̆n tơpă, păng lu bơ̆n kăl kơ arih kơ tơdrong kơnhăm khŏm khŏm mă Kră Yang đei pơkă wă ăn. Hăm đei lah sơ̆ lu bơ̆n hiơt bơih kơ tơdrong kơnhăm 'noh ưh? Nơ̆r Kră Yang tơ'blŏk kơ lu bơ̆n kăl kơ pơm kiơ wă wơ̆t dơ̆ng hăm tơdrong kơnhăm Sư 'măn kơ rim 'nu bơngai. Năr 'nâu, năr 22 khei 1, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Macy Butler, kơ̆l 'bai: Đei pơjing kơnhăm khŏm khŏm. Tơdrong 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n jing bơngai 'nao yua kơ bơ̆n pôm đon hăm Yêsu Krist. Tơdrong bơ̆n jing bơngai 'nao noh Sư wă kơ bơ̆n pơm tôm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt ngăl. Na blŭng a sơ̆ 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n pơm 'lơ̆ng ling lang thoi noh. Êphêsô chăl 2 trong 10. Đơ̆ng chăl sơ̆, adrol kơ teh đak đei pơjing, 'Bok Kei-Dei đei tơchĕng truh tơ lu bơ̆n bơih. Sư dan lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n minh tơdrong rơhing gơh brŏk tơ hnam khŏm khŏm. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma khan lu bơ̆n đei rơih lăm 'Bok Krist đơ̆ng adrol kơ blŭng a. Êphêsô chăl 1 trong 4, păng 'Bok Bơtho chăl 3 trong 11 khan hơđăl khan 'Bok Kei-Dei đei ăn kơ kơ̆l 'ngok kon bơngai băt kơ chăl đơ̆ng rŏng. Tơdrong 'noh wă khan jơ̆ đơ̆ng blŭng a, Kră Yang đei dan ăn lăm lu bơ̆n minh tơdrong băt gah tơdrong kơnhăm khŏm khŏm mă ưh kơ đei tơdrong kiơ lăm teh đak gơh klơ̆p 'bĕnh 'nguaih kơ Tơ'ngla pơjing. 'Bok Môis băt kơ 'Bok Kei-Dei jơ̆ Tơ'ngla khŏm khŏm, jơ̆ anih oei kơ bơngai lui kơ Sư đơ̆ng rim jơhnơr. Na sư đei pơma hăm Kră Yang khan: Ơ Kră Yang, Ih jơ̆ anih lu nhôn oei lăm đĭ jơhnơr, adrol kơ kông đak tam mă đei, teh hăm dêh char tam mă jing, adrol kơ 'măng blŭng truh tơ ning mônh Ih bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Hơri So chăl 90 trong 1 păng 2. Păng kư̆m trŏ yua kơ đei pơjing kơ tơdrong kơnhăm khŏm khŏm na jơhngơ̆m rim kon 'Bok Kei-Dei, đơ̆ng kơplah 'nao tơpŭ dĭng truh lôch, oei ling lang lăng tơ Sư, mă khan mưh lăp lu bơ̆n ưh kơ gơh wă pơm tơ'bôh tơdrong 'noh păng nơ̆r. Kon bơngai ưh kơ pơdơh chơchă tơdrong tơm kăl chăl arih đơ̆ng tơdrong pơang akâu kơdih, jên tơmam dah kiơ̆ kơ jơhngơ̆m wă. Mă lei rai chơchă lei rai mơn 'bôh rơhông. Yua kơ trŏ đơ̆ng Kră Yang ưh kơ đei pơjing lu bơ̆n kơ dôm tơdrong lăp dang ei đĕch, mă lei kơ minh tơdrong kơnhăm gĭt hloh, noh jơ̆ gah Sư păng arih kiơ̆ kơ Sư wă. 'Bok Kei-Dei băt adrol kơ dôm tơdrong lăm chăl arih lu bơ̆n. Sư băt lu bơ̆n tơpŭ lăm hnam dơnŏ ayơ, wơ̆ lŏ lăm anih ayơ, hlôi tơ'bơ̆p kơ dôm tơdrong truh, tơdrong chơt hiôk, păng tơdrong ơh sơngon ayơ. Tôm tơdrong 'noh đei oei lăm tơdrong tơdă đơ̆ng Sư wă 'bơ̆ hơmet lu bơ̆n jing thoi Kon Sư. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih: Lu bơngai thoi noh hơdrol kơ đe tam mă tơpŭ kơ sư sơ̆, 'Bok Kei-Dei băt kơ lu sư hơdrol bơih. Lu bơngai thoi noh 'Bok Kei-Dei pơkă wă ăn jing kon Sư thoi Yêsu Krist. Yêsu Krist jing 'nhŏng kơdră lu sư, lu sư jing oh Yêsu. Rôm chăl 8 trong 29. Dah lu bơ̆n đei băt kơdih đei Kră Yang pơkă wă ăn jing thoi Kon Sư, lei lu bơ̆n athei arih trŏ hăm tơdrong noh. Mă lei tơdrong kiơ pơm kơ lu bơ̆n ưh kơ gơh arih tôm mah kiơ̆ thoi tơdrong kơnhăm Kră Yang wă? Noh rŏ lăng jơ̆ tơdrong pơdrơ̆ng kiơ̆ kơ teh đak, ưh kơ kral kơchăng krao khan, dah gleh lap dêh hăm tơdrong arih rim năr. Yua kơ noh 'bok Pôl krao lu bơ̆n athei kral kơchăng. Dôm tơdrong inh bơtho iĕm âu, bơ̆n athei răk pơm kiơ̆ tơpă, yua kơ Kră Yang Yêsu Krist wă jê̆ jur bơih. Tơdrong noh iĕm kư̆m băt mơ̆n. Tơm hmơm bơ̆n lui sơ̆, năr Yêsu Krist jur oei đunh 'biơ̆, mă dang ei ưh pă đunh bơih. Na bơ̆n athei adrin kral ling lang 'nĕ pă nŏng kơ tep. Rôm chăl 13 trong 11. Dôm kơ tep blek gah bơhngol pơm kơ lu bơ̆n weh ataih đơ̆ng tơdrong kơnhăm khŏm khŏm mă Kră Yang đei pơkă ăn. Dah băt 'bôh kơdih oei môch jrŭ lăm tơdrong tep blek noh, trŏ jơ̆ kơplah lu bơ̆n kăl kơ mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r krao đơ̆ng Kră Yang, athei adrin kral păng wơ̆t brŏk dơ̆ng hăm tơdrong kơnhăm đơ̆ng Sư 'măn ăn kơ lu bơ̆n. Lăm trong yak năm noh, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gô jơ̆ Tơ'ngla tơgŭm lu bơ̆n jang keh dôm tơdrong pơkă đơ̆ng Sư lăm chăl arih lu bơ̆n. Tơplih lu bơ̆n rim năr ăn kơ lu bơ̆n gơh arih kiơ̆ thoi tơdrong kơnhăm gĭt kăl hloh, păng wă ba lu bơ̆n truh tơ anih gơh wă pơkă thoi 'bok Pôl: Dah inh oei arih, inh oei pơư pơang kơ đe anăn Yêsu. Philip chăl 1 trong 21. Tơdrong 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n jing bơngai 'nao, yua kơ bơ̆n pôm đon hăm Yêsu Krist. Tơdrong bơ̆n jing bơngai 'nao noh Sư wă kơ bơ̆n pơm tôm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt ngăl. Na blŭng a sơ̆, 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n pơm 'lơ̆ng ling lang thoi noh. Êphêsô chăl 2 trong 10. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla khŏm khŏm, kon bơnê kơ Ih yua kơ đei rơih iŏk kon jing kon Ih. Hơpơi kơ chăl arih kon trŏ hăm tơdrong kơnhăm mă Ih đei pơjing kon. Jơ̆ wă hiôk chơt lăm Ih, yak năm lăm trong yak năm Ih, păng pơm kiơ̆ tôm tơdrong 'lơ̆ng mă Ih đei 'măn ăn. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, Tơ'ngla khŏm khŏm đei dan ăn lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n minh tơdrong rơhing gah dôm tơdrong khŏm khŏm, hloh kơ dôm tơdrong 'bônh kơ hlôi đơ̆ng teh đak. Rim 'nu lu bơ̆n đei pơjing ưh kơ sĭ lăp wă arih chăl arih kơdeh kơpal teh, mă lei wă mơ̆t lăm tơdrong kơnhăm khŏm khŏm đơ̆ng Sư. Yua kơ thoi noh, athei tơchĕng lăng tơdrong kiơ oei pơm kơ lu bơ̆n lăp kơnhăm lăm dôm tơdrong gleh hrăt, hiơ̆k pơngơ̆t, dah tơdrong kăl yua đơ̆ng chăl arih rim năr. Tơdrong kiơ oei dui lu bơ̆n năm ataih kơ tơdrong kơnhăm Kră Yang wă kơ bol druh kiơ̆? Tŏk bŏk dôm tơdrong kăl yua đơ̆ng tơdrong arih, kư̆m athei apinh Kră Yang ăn 'bar pah măt păng jơhngơ̆m lu bơ̆n lăng tơ anih pơlei 'lơ̆ng, jơ̆ pơlei tơpă mă Kră Yang đei 'măn ăn bơih khŏm khŏm kơ lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.